Dobri dzéń, ceszã sã baro, że wa tuwò jesta. Dzys zabiéróm was do bëna robòtë przë twòrzenim mòji nowi spiéwë Dalek. A wszëtkò zaczinô sã tuwò. Przë pianinie. Tu móm tekst, tak pò prôwdze to je wiérzta Antonigò Peplińsczégò. I jô móm tak ùdbã, żebë zrobic z tegò piesniã. Cëż to mdze, zarô ùzdrzimë. Piãknô je kaszëbskô noc, miesąc skórë na nas zdrzi, a na niebie gwiôzd je mòc. Co my tu mamy? Pusta strona i prymka. Pianino. Bębny. Więcej bębnów. Syntezatory. Fujarka. I dużo basu. Smaczki. Pòsobny krok. Nagraniowé studio w Swôrzewie. To tuwò spiéwa nabiérô żëcô. A na niebie gwiôzd je mòc, òd nich całé niebò skrzi. W dole je rodzynny wies. Pò swi prôcë lëdze spią. I jesz głosë dlô La Via Voice. Pierszi głos. Drëdżi głos. I trzecy głos. Jô jem dalek òd swi wsë. Szymon, co to znaczy? No, że jestem daleko od swojej wsi. Bardzo pięknie. Zdarzy ci się być daleko od swojej wsi? Od Starzna? Teraz jestem. Réda, to je tak dalek òd Starzna. Nick, to nie je tak dalek. Raz, dwa. A tej dzeje sã cos òsoblëwégò. Dołączi do nas chùr La Via Voice. I narôz robi sã pò prôwdze magiczno. Dalek, mòja drogô chëcz, dalek, mòja drogô chëcz, jô jem dalek òd swi wsë. Dalek, mòja drogô chëcz, dalek, mòja drogô chëcz. O, o, o. Jak było? Chcemë pòsłëchac, jak òni spiéwają. Jo, chùr La Via Voice. Czëlë to je solistka. To są twòje chùrczi, a jesz niżi mómë La Via Voice. Ò, nawet je napisóné, że La Via. Piãkné, nié? Jak tu napisóné La Via, jak wezniemë solo, to mòżemë pòsłëchac, jak òni solo spiéwają. Ò, tak to wëzdrzi. Terôzka widzymë, chto je głosno, a chto cëchò spiéwô. Ò, chto to tak cëchò spiéwôł? Chto to je tak cëchò? To jaczi knôp. No i są, knôpi są wiedno përznã niesmiałi. A tu ù górë są dzéwczãta. Sopranë. Te mòdré to są altë, żôłté sopranë, mòdré to są altë. Përznã niżi spiéwają, baro piãkno to sã kùmùlëje. To je La Via Voice, a terôzka wszëtkò razã. Tu sã wiele w instrumentach dzeje. Mirek nóm przësłôł traczi, a tu wezdrzëta, są bãbnë, perkùsjonalia różné, ale w basach co sã dzeje? A tu akùrôt i piszczôłka graje. Ale to wez. Ò. Prawie jak diôbelsczé skrzëpice, nié? Ò. Wszëtkò razã. Tak to brzëmi. Dzãka. Z ti stronë Werónka Kòrthals. Më jesmë dzys w Rédze, w Fabrice Kùlturë. Tu je bina. Ju za sztót przińdą tuwò La Via Voice. To są lëdze, chtërny piãkno spiéwają i dzysô òni zaspiéwają razã ze mną piesniã, co sã zowie „Dalek”. Kùreszce rôczã was jesz dali, na môl robieniô telediskù. Bò ne historie to nié leno zwãczi, to téż òbrazë, rozprzeniesenia i pòspólné sztótë. Pòjta wëcmanim, pòkôżã wama, jak to wszëtkò sã twòrzi. A to czepki, co mężatki noszą, tak? No tak się kiedyś mówiło, ale w ogóle nie. Ty jesteś bogatsza niż ja. Tak? Tak się dowiedziałam. Jak poszłam na kurs, to się dowiedziałam. Olaf, masz czepek? Bo bogatsi mają czepki. Ja biedny student jestem, przypominam. Więc ja tak nie do czepków. A co wy siedzicie? Cześć, Tadeusz! Hej, witôjta. A skądkaż wa jesta? Ze Strzebielina. Z Redy teraz. Ò, dzys z Rédë. Na nordowëch Kaszëbach jesmë, piãkno. Móm na miono Grytka, mieszkóm w Òscëcënie i òd 4 lat spiéwóm w zespòle La Via Voice. Baro sã dzysô ceszã, że mògã pò kaszëbskù spiéwac tak piãkną piesń. Je to dlô mie baro wôżné, bò kòżdégò dnia, czedë wstôjã, wiém, że to, co móm za òknã, i to, że w mòjim domù gôdô sã pò kaszëbskù, je baro wôżné i chcã, żebë ta naszô kùltura, żebë to wszëtkò płënãło i żebë sã rozwijało, i chcã, żebë wszëtcë ò tim mòglë słëchac. Co të gôdôsz? Babcia mojego męża by powiedziała: chùtkò, chùtkò, flot, flot. Piãkno òni to robią. Adrian i Sebastian. To są bëlny knôpi. Chto mdze tańcowac? Nie, my z Eweliną. Chùtkò, chùtkò, flot, flot. To je Dorotka. Dorotka tańcëje w telediskù. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Dziękuję. Dobra. Wszyscy pół metra w lewo. Dalek, mòja drogô, chëcz, dalek, mòja drogô, chëcz, jô jem dalek. Wszyscy w prawo. I w lewo. Rodzynné Kaszëbë. Czyli wszyscy usłyszeli, że w kamerę? Tak. Dobra? Zaraz dalek. Dalek. Zaraz pò chëczi, nié? Mòja chëcz. Dalek. Dalej. Już znacie formę? Więc tu tak z nadzieją już, właśnie tam. Tam kamera. O, Adrian, nad Adrianem. Prosimy muzykę, tak, Tadziu? Prosimy. O. Pò swi prôcë lëdze spią, czasã dzes zaskrzëkô pies, a tej lëdze sobie snią. Nie jem dalek, chòc i w sen. Përzinkã mni widu. Nie wiem, która to lampa dla ciebie. Tamta. Ta tutaj, to jest druga od naszej prawej. E, W dole je rodzynny wies, płeswi prycele ze spiąć. Cudownie jest, kochana! O to chodzi! Ale ciocia jest dumna! La Via Voice pò nagriwkach telediskù. Jak wa sã môta? Piãknô je kaszëbskô noc, miesąc z górë na nas zdrzi, a na niebie gwiôzd je mòc, òd nich całé niebò skrzi. W dole je rodzynny wies, płeswi prycele ze spią, czasã dzes zaszczekô pies, a tej lëdze sobie snią. Jô jem dalek òd swi wsë, dalek mòja drogô chëcz, dalek mòja drogô chëcz. Jô jem dalek òd swi wsë, dalek mòja drogô chëcz, dalek mòja drogô chëcz. Ale rôz na dzéń za dzéń przińdã znôwù pòd swój dak i pòd stôré chëcze céń. Tam bãdã marzëc jak wesna